Azul iselmaden d tiselmadin, ha-yi daɣ didun ad didun semmdeɣ tawuri n tdidaktikt izdin s uswir amezwaru, ass-a aɣawas amaynu. Rad semmdeɣ tiɣawsiwin lli d-yagurnin, abṭṭu n wakud ɣef tgezzumt, tisugar d igran, abṭṭu n tgezzumt ɣef 5 n imalasen. Had abṭṭu n tilal d wakud ɣef tgezzumt, tisugar neɣ tisragin lli s nniɣ gamli, tamt n tsugar-ad, ha mamnk s ffɣent, tella tsugurt tamiwant, gis 8 n tsragin. Tiram, tin umsawaḍ. Anaw n tilal lli darnɣ illan, amawal d twennitin, tufkant-as ssaɛa, tufka-yas ssaɛa, tasragt. 2 في 30 دقيقة. Armas amiwan, tufkant-as awd nta tasragt. Tajrrumt s wantal, tufka-yas tasragt. Asfti s wantal, tufka-yas tasragt. Afars amiwan, tufka-yas tasragt. Awrar, tufka-yas tasragt. Asɣnu n tdala, tufka-yas 2 tsragin. Iɣ nsmun tasragt, tasragt, d 2 tsragin, ar aɣ-akkant 8 n tsragin. Had tasugurt tamiwant, tufka 8 n tsragin, had anaw n tilal lli ɣ ffɣent, lli ɣ ftant tsragin-ad. Tili tsugurt tamirayt. Tasugurt tamirayt iɣ fell-as nsawal, ad nsawal f tɣri, ad nsawal f tirra. Tiɣri, ilmuden n isekkilen, tufkant-as tasragt d uzgen. Iluɣma d urar n tɣri, tufka-yas 30 n tusdadin, azgen n tsragt. Rad nack s tirra. Tirra darnɣ tisiskelt, tufka-yas azgen n tsragt. Asnɣel n isekkilen, azgen n tsragt. Asftu n isekkilen, azgen n tsragt. Iluɣma n usmad n tguriwin s isekkilen ittawlmaden, tufka-yas uzgen n tsragt. Iɣ nsmun uṭṭun n tsragin lli ɣid illan, ar aɣ-akkant 4 n tsragin, 4 n tsragin. Ra nmatti s ustal d wannal, astal d wannal. Astal gis yat tga izdin d umiwan d umiray. شق مرتبط بالكفاية التواصلية، وشق مرتبط بالكفاية الكتابية. Astal, armas n tinayt taquḍaṭ gis 40 n tusdidin. Afars n tinayt taquḍaṭ 20 n tusdidin. Iluɣma n tɣri, azgen n tsragt. Iluɣma n tirra, azgen n tsragt. S umagut darnɣ niɣd uṭṭun n tsragin, 2 tsragin ad aɣ-ifka ustal. Ra nmatti s unnal, annal awd nta, darnɣ gis tamiwant, tamirayt. Gis yan cciq irtabṭ s الكفاية التواصلية, yan cciq irtabṭ s الكفاية الكتابية. Ad nskar annal n ilmuden iqqen akd tsugurt tamiwant, gis 20 n tusdidin, annal n ilmuden iqqen akd tsugurt tamirayt, gis 40 n tusdidin, iɣ tn nsmun ar aɣ-akkan yat tsragt. Iɣ nsmun akk tisragin lli darnɣ illan, 8, 4, 2, 1, ar aɣ-akkant smumraw n tsragin, lli s nniɣ gamli tufkant ammas n tawlaft lli nẓra. Rad nmatti s ubṭṭu n tsugar d igran ɣef useggas. Adlis n uselmed n tmaziɣt, adlis amezwaru, darnɣ gis sḍist tgezzumin, بمعنى sḍist n tsugar, kra igat tasugurt tṭṭaf yan iger. Iɣ nẓra tagezzumt tamezwarut, tasugurt-nnes asnɣmes, iger tawja niɣ tawacunt. Tagezzumt tis snat, tasugurt-nnes asnɣmes, iger tinmel. Tagezzumt tis kraḍt, tasugurt-nnes asnɣmes d uskan, iger-nnes timelsit d tezdgi. Tagzzumt tis kkuẓt, tasugurt-nnes asnɣmes, iger-nnes tuddurt d wusun. Tagzzumt tis semmust, tasugurt-nnes asnɣmes d usnummel, iger-nnes tawennaḍt tagamant. Tagzzumt tis sḍist, asnɣmes, tasugurt-nnes iga-tt usnɣmes d usnummel, iger-nnes iga-t uraren. Ma d iqqan ad tasim kra n walug, afad ad taram tiɣawsiwin-ad. Ɣilad ra nmmatti s ubeṭṭu n tgezzumt ɣef semmus n imalassen. يعني ubeṭṭu n tgezzumt-ad ɣef semmus n imalassen. Ma darnɣ ittilin ɣef semmus n imalassen. Ma d nessaqra ɣef semmus n imalassen. Semmus n imalassen, darnɣ imalas amezwaru ar imalas wis semmus, imalas, ass amezwaru ar ass wis sḍis. Imalas amezwaru, ass amezwaru darnɣ amsawaḍ, tiɣri, tirra, aswuri n tutlayt, amawal n twennitin, asseɣnu n tdala. Asseɣnu n tdala. Ussan-ad nẓḍar ad gis nsker awd tilal, tilalt tamezwarut, tilalt tis snat, tilalt tis kraḍt, tilalt tis kkuẓt, tilalt tis semmust, tilalt tis sḍist. Acku nẓḍar ad nseɣr amsawaḍ d tɣri ɣar g yan wass, g wass amezwaru, iɣ numẓ tasragt n uselmed. Maca abeṭṭu iga mkad tannaym. Imalas wis sin, darnɣ gis amsawaḍ, tiɣri, tirra, aswuri n tutlayt, amawal n twennitin, asseɣnu n tdala. Imalas wis kraḍ, amsawaḍ, tiɣri, tirra, aswuri n tutlayt, awrar, asseɣnu n tdala. Imalas wis kkuẓ, amsawaḍ, tiɣri, tirra, aswuri n tutlayt, awrar, asseɣnu n tdala. Mkli tannaym, attar ar ttilin amsawaḍ, tiɣri, tirra, aswuri n tutlayt, amawal n twennitin, asseɣnu n tdala, niɣ awrar d usseɣnu n tdala. Ili imalas wis semmus, ɣikli nssen da imalas wis semmus iga win ustal d wannal, ar darnɣ ittili tirmt, ɣ tilalt tamezwarut armas n tinayt taquḍaḍt, afars n tinayt taquḍaḍt, iluɣma n tɣri, iluɣma n tirra, annal n ilmuden iqqen akked tsugrt tamiwant, annal n ilmuden iqqen akked tsugrt tamirayt. يعني دعم التعلمات المرتبطة بالكفاية التواصلية والكفاية الكتابية. Ɣwad iga yan ubeṭṭu s umata, ẓḍarɣ ad awen fkeɣ yan ubeṭṭu izdin s tsugrt tamezwarut lli illan g udlis, Adlis-inu n tmaziɣt, ati yat tannayt rad awen ttiniɣ, aswir amezwaru gis sin idlisen. Adlis-inu n tmaziɣt, ili Ubrid n umurs. Ibeṭṭuten-nsen niɣ tadidaktikt-nsen tga yat ɣ igran, tsugar. Igran, tisugar lli illan ɣ Ubrid n umurs ad illan ɣ Udlis-inu n tmaziɣt. Illa yan umnuḥyu idrusen ɣ ubeṭṭu, maca ur igi kra n tɣawsa igguten. Rad awen fkeɣ amedya n yat tsugrt lli izdin d Udlis-inu n tmaziɣt, bac ad trmsm uggar, ad nẓr abeṭṭu-yad. يعني iɣ nenna ɣi amsawaḍ, ra nini ma ra nskr ɣ umsawaḍ. Iɣ nenna tiɣri, ma ra nskr ɣ tɣri, ma ra gis nskr. Tilalt n tɣri ɣi, tilalt n tɣri ad tamezwarut, ma ra gis nskr. Tirra, ma ra gis nskr. Amsawaḍ-ad ma rad gis nskr, ɣwad ma ra gis nskr. Rad awen fkeɣ yan umedya afad ad tagzem uggar. Had amedya n ubeṭṭu-yad, izdi s iger n tawja. Iɣ nenna amsawaḍ amezwaru, ma gis nskr, ad nskr armas amiwan, الفهم الشفوي. Dat d iwnan n usfeld. Dat n usfeld d iwnan n usfeld. Darnɣ tiyt lfust, rad as nskr dat n usfeld, tirmt n dat n usfeld, tirmt n dat d iwnan n usfeld. Mayad tifrkiwin-nnes rad sul ackint, ma d ikkan dat rad tent sul skrɣ, afad ad trmsm uggar ɣef mayad, ɣwad yat tawṣiḍ n lwaḥdut, neɣ tifrtin n kraygat tirmt, zun tirmt n umsawaḍ, dat n usfeld, iwnan n usfeld, dart n usfeld, ma gis nskar, mayad ra d sul yack ad t nẓer. Tiɣri, almmud n iskkiln, iɣ nssen tasugurt tamezwarut, darnɣ gis askkil A d B, ɣ imalas amezwaru, a d b. Wad ad ra nsɣer, tiɣri n iskkilen ad ra nsker. Tirra, ra daɣ gis nsker a d b, tirra, asnɣel n a d b. Tajrrumt d usfti s wantal, tajrrumt d usfti s wantal, ad darnaɣ tili tawinst taseqsayt s ma, mamc. Xtid ad darnaɣ illa ɣ uswuri n tutlayt. Ixṣṣa ad nsmers talɣiwin-ad n useqsi. Ili amawal n tawja, amawal n tawja, gis baba, imma, ultma, imma ḥellu, ibba ḥellu, gma, ma yad akk izdin s umawal lli zdin d igrad n tawja. Ili asɣiws, niɣ asɣiws n useɣnu, aseɣnu n tdala, ɣid ar gis nskar asɣiws, يعني التخطيط. Iɣ nssen igrad, tasugert tamezwarut, rad gis nsker taddagt n tawja. Neɣ شجرة العائلة. Nettat afrad n swuri. Mac iɣ ur ta as nsker, ar as nsker yan usɣiws, يعني التخطيط, ɣ tirmt tamezwarut ar gis nsker غير التخطيط, ma ixṣṣa t-id nawi, mamnk ra t-id rad nawi ula, f ra nsker كذا, ra nsker كذا. Iɣ ndda daɣ s imalas wis sin, darnaɣ gis dart d iwnan, يعني iwnan n usfel, dar aflas n tkemmal, nsker dart n usfel. Ili darnaɣ daɣ iskkilen yaḍnin, i, m ɣ tɣri, tirra, i d m, ili aswuri n tutlayt nekk niɣ necc, ili tiwnitin n uzul d usnimmer. Kra n ttaɛabir, zund azul, tifawin, timekliwin, timensiwin, ma yad rad nsker ɣ tirmt-a, lli zdin tsugert tamezwarut. Tigawt n useɣnu, الإعداد, rad skren الإعداد, rad skren inelmaden, ad skren taddagt n tawja-nsen. Imalas wis kraḍ, illa darnaɣ afars amiwan, ili tiɣri n iskkilen yaḍnin u d t, tirra n iskkilen yaḍnin u d t, aswuri n tutlayt gis wad d tad, tawinst tasmawant s wad d tad, wad Ḥemmu, wad baba, tad imma, urar gis tizlit, aseɣnu n tdala gis asmnid n useɣnu, taqdim n lmecruɛ lli tskert, n useɣnu-ad lli skren inelmaden. Kaygat anelmad ar id itqeddam lmecruɛ-nnes. Imalas wis kuẓ daɣ gis afars amiwan, iluɣma d urarn, ammas n tɣri, iluɣma d urarn, iluɣma n iskkilen lli zrinin, ar nit nswuri f iskkilen-ad lli zrin ɣ kraḍ imalasn-ad, ntnin a mu ra nsker iluɣma-nsen. Nsker daɣ iluɣma n tirra n sḍis n iskkilen-ad lli nsker ammas n kraḍ imalasn lli zrinin, nddu s tjerrumt, nddu s usfti, ra gis nsker inu, nekki, d wiyaḍ yaḍnin, ra nsker urar, tizlit, ra fell-as nsmd f tezlit lli nsker, as-tt-nseḥsu, ili uzray xf useɣnu, aseɣnu n tdala, ɣid ar fell-as nzray, ma d inelmaden, ma neɣ skren kra n tezgelt, wanna isken kra n tezgelt, ar fell-as izri. Ili imalas wis semmus igan ta win wastal d wannal, ad nẓra-t yad, gis armas n tinayt taquḍaṭ, afars n tinayt taquḍaṭ, iluɣma n tɣri, iluɣma n tirra, annal n ilmuden iqqnen akked tsugert tamiwant, annal n ilmuden iqqnen akked tsugert tamirayt. Anck-ad ad iga, wad iga yan umdya n ubṭṭu n tsugar xf semmus n imalasn, tasugert tamzwarut n "Udlis inu n tmaziɣt". Iger n tawja. Ssitimɣ ad n-tawzm tugt n tɣawsiwin ɣ tirmt n wass-ad, ar awen-ttiniɣ tanemmirt-nnun, ar tirmt yaḍnin, hat rad nawi tugt n tɣawsiwin yaḍnin, ammas n tiram-ad lli rad dik dat. Rad sawlɣ, rad iniɣ, ɣ tiram lli rad dik dat, rad gis sawlɣ f tferkiwin lli izdinin d umsawaḍ, tiɣri, tirra, d urar, d usɣnu n tdala, xtid akk ra fell-asnt nsawel.